Dapat bantuan PIP, bantuan siswa miskin itu. Siapa nama, siapa dia? Siapa nama dia? Muhammad Jais. Muhammad Jais. Abu Nawas. Abu Nawas. Jadi, cobo diulang lagi masalah yang tadi, Yuk. Masalah yang ji kawan tadi ni, masalah tu kapan anak dak setor 50 ribu tu anak dak sekolah lagi. Cobo diulang lagi cakap tadi. Ada ya? Memang ada nian. Diulang lagi, Mas. Ada nian, kalau, ya. Sen musola tu dak 50. Ya. Nah, waktu uwong dapat dikatokannye, kato kalu dak ado biaya 50 tu dari wali murid, Ya, ya. Lapor ditahan. Ya, ya. Dak sekolah lagi. Anakku tu takut sekolah. Nah, aku ke mano mencari? Tapi Ibu dengar kata-kata tu, Ibu dengar ada kuping Ibu. Dengar. Tapi tahu guru e? Tahu. Pak sekolah ada waktu tu? Waktu sekolah, sekolah ado. Ada ya? Nama pak sekolah tu siapa, Bu? Bu Siti. Bu Siti. Iya. Ya betul siapa, Bu? Ibu sekolah ke Senen. Sini gitu ye. Besok aku ke situ ye. Aku nak jadi, saya besok ke situ, aku nak lakukan yang lain, yang nyetor e. Sekolah be ye. Nah, waktu siko ada apa-apa. Waktu kamu rapat tu, Bu, apo rapat komite? Ado kepala komite, sapo ketuo komite? Ada komite. Siapa ketua e? Oke. Mael. Mael. Mael mana? Mael lah nama kepala komite. Betul, betul. Baca kan. Jalan. Mael. Pak Siti. Mael orang Banda. Dak tahu kau. Oh, nah. Pak Umar Maruf. Ya. Ya, betul. Ya, betul. Yang kau yang tu. Oh, kata, kato guru ya. Kato ibu guru tu yang ngato tu, ibu guru yang ngato tu. Kepala sekolah nian ngato. Kalu katek setoran duit, idak nyetor duit 50 ribu untuk bangunan musola itu, anaknyo lapor ditahan, lapor ditahan, anak dak boleh sekolah lagi. Mak itu? Iya. Ha. Anakku dak pernah dapat bantuan dari kelas 1 sampai kelas 2. Ya, yatim berapa tahun ya, anak yatim? Bapaknya, ya. 2 tahun. Tinggal e. Di mana tinggal e? Aku di mana? Ya lah, Bu, lagi kami besok situ, sekolah lah ye. Jangan dak sekolah, masalah itu bae aku ngurus ye. Sekolah. Jadi keterangan Ibu dak ngado-ngado ye. Buat aku. Orang yang lain tu memang sanggup e, dak, aku dak kata. Ayo, maksud aku, yang lain silakanlah, nyetor ni sanggup. Saya lihat pihak kami mau selesai.